Kali ini sesuai dengan permintaan dari saudara-saudara semuanya, kami kembali menceritakan satu cerita rakyat Nias dengan judul Futi Dongarajo, dan yang menjadi penutur di cerita rakyat Nias ini yaitu saudara Theobaldus Kule dari Kabupaten Nias Barat. Mari kita dengarkan dan saksikan bersama-sama, begini ceritanya. So ndronga nama Darazo andre datölu. Lau. Ndrongania si datölu andre ahori sökhi lagu khönia. Nyazi sökhi oi fefu. Sökhi lagu wa'i. Lau. Imane-mane nama Darazo, hezo zabölö sökhi lagu khögu andre ya'ira si datölu. Tatu manofu-nofu dödönia lö. Datölu bale, mane ya, so. Iya. Esu sabölö omasi khönia. Sabölö omasi khönia. Sindruhu, sindruhu. Mangera-ngera manö nama Darazo wa'i. Ndrongania si datölu ge andre lafatöbi-töbi. Ero na manga dania, ba so zo fasao wemanga. So giza masaorakhi khö nama Darazo. Lafasao kobi-kobi. Ai, lafasao kobi-kobi. Mabagi manö halöŵöra. No labagi. Lau dania khömö. Maka wa'i lagu ndronga nama Darazo datölu dawa. Ya, la, la. Mangera-ngera manö nama Darazo imane, "Yo so zabölö." Ya, lui nösi dödö, kan? Ngan zabölö. Lau. Sökhi lagu khögu andre zabölö. Sindruhu. Molo'ö sibai ligu. Lau khömö. Ya'ia wa'i ikaoni sasamösa. Ya, nome. Hadia kedu haha khönia? Imane, "Faigi hewisa nösi dödöra." Na hadia laŵa'ö. Lau. Na no mate ndra'odo dania. La. Ya'ia wa'i sasamösa, si föföna si'ai ua sia'a ikaoni ua. Ikaoni ua no mege. Möi zia'a. Lau. Isofu. Hai ua dani khö zia'a te so. Hewisa dania na mate ndra'odo. Lau. Hadia nifaluamu? Ena iŵa'ö zia'a no mege wa'i. Imane, "Era usöbido wa'i wege-ege wa'i." Udöni-dönido wege-ege. Lau. Ba ya, ya, haba. Imane, "Lau." Ya'ia wa'i ifuli itohugö wanofu khö nomoro dua, ikaoni wa'i nomoro dua no mege ganete zia'a. Zia'a no ma. Lau dania khömö. Minya ufaigi wisa göi da'a nomoro dua andre, ndrongagu nomoro dua. Iŵa'ö wa'i ama Darazo no mege. Imane, "Hewisa dania na mate ndra'o, hadia nifaluau?" Lau. Imane wa'i zia'a no, nomoro dua no mege. Imane, uŵalö wa'i tali dania ba uye mbagi göi, ena fao ita wa'i dania ba Iye mbaginia. Iye mbaginia. Ba mo'e ho, ba. Nye. Imane, fao ita dania ba mate. Lau dania ha. Oh, nyai sökhi manö ha khöu. Ba imane ama Darazo mege. Tena singgo. Icoba isofu zui, fuli isofu khö nomoro tölu wa'i. Ndronga nomoro tölu, ganete nomoro dua no mege. La. Si akhira wa'i ya. Isofu wa'i imane, "Hewisa na mate ndra'odo dania?" "Hadia nifaluau göi?" La. Imane wa'i ndrongania nomoro tölu no mege, imane, "So wanohu zafurua andre ba udali, u'atarösi, ba uleguni da'ö, ba ena fao ita wa'i ba wa'amate wa'i." Lau safua. Le mato. Ai, la. Lau safua. Lau dania. Imane, ena fagögölö ita ba, fao ita ba. Ba, oh, ya, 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 ba soal. Ya'ia wa ya no mege imane ama Darazo, imane, lau wa'i na simane da'ö wangumami. La, la, la. Samuza ma'ökhö wa'i ba, iŵa'ö ama Darazo, "Ae mihalö khöda mbulu gowi." Ba mareso dödö no mege wöda. Lau. Hai bai sa khönia lua-lua ha dania. Imane, "Ae mihalö khöda mbulu gowi ya'ami si datölu no mege," ndrongania si datölu no mege. Lau wa'i ne. Ya'ia wa'i. Mofanö. Imane gua sakali, imane na moli garawa dania, berarti no mate ndra'o. Imane. Da'ö dania khö si datölu no mege. Khö si datölu no mege. Na mosola ba danö. Na no sola ba danö. Lau. Ya'ia wa ya no mege. Ya, ya, khö ami khö wa cerita so. Imane ya ama Darazo, "Lau, ae halö khöda mbulu gowi no mege." Khö ndrongania si datölu. Lau. Larugi wa'i ira ndrongania si datölu no mege. Larugi danö wangai mbulu gowi no mege wa'i. Lau. Era lö ara sa ba no moli garawa. Mula bözi garawa. Mula bözi garawa moroi yomo sa. Tokea ira hukum. Tokea ira zangai mbulu gowi no mege. Mate Nama Darazo. no me. Imane, no mate Nama Darazo no mege. Bisa moloha. Ica keuban. Lau we. Ya'ia wa ya no mege ba mangawuli ira yomo. Sebelum wa'i ofeta ira ba nomo Nama Darazo, iŵa'ö Nama Darazo khö ndraononia, imane, "Mibalu gödo gabala." Lau. Ena'ö dania hulö zi no mate ndra'o. Ato gei. Imane Madarazo. Atua-tua kina Madara. Börö mamareso dödö. Sidatölu no mege. Atua-tua ke ira condre khöda. Era ba lö ara wa'i ba. Lau. Larugi yomo ndronganya sidatölu no mege wa. Hah? Hah? Saköi? Lafaigi wa'i Nama Darazo yomo, era no mate sa. Lau. No balu ge gabal no mege ba. Sidu. Ndronganya sia'a wa'i, era ba idöni-döni ya wegege, iruhu ge sa. Ifatarö nionya no ma. Ifatarö, imane era elö, baka'ö megene. So apa, apa, bal. So. Ana örö idraga. Lau, imane. Ke möno dania. Ena, ndronganya nomoro dua no mege wa'i. La? Imane woi ba ndronganya, so gowi, mihalögu woi. Lau be. Ba lö he pakinya no ma. Ezo manö. Le manö i. Le tu ania ni era-eranya olofo. Ila manga olofo. Ya, na laku mono dania, eh. Ya, ya, wa'i. Imane göi ndronganya nomoro tölu no mege, ndronga Nama Darazo wa'i, imane khö ga'anya sia'a no mege, ndronga Nama Darazo sia'a. Lau. Imane, ga'a, hana wa mege ke drau ke. Lau we. So ndra ka'a ira akhida na sa dania zi törö. Ana wa, sanolo ya'i. Sanolo ya'i. Lö ifatarö nionya no ma iwö. Ezo manö ulöguni khöu. Ba lö ba nohunya no ma isafuru. Lö manö khöu da'ö. Ja, makhö da'ö lau. Iya wa ya no mege zi darua no mege wa'i no ndronga Nama Darazo nomoro dua foma nomoro tölu wa'i. Lö lafatarö niwa öra no mege. La ba irongo-rongo Ama Darazo no ma. Ba lö si mate bale. Lau dania ke mono. Imane Nama Darazo, ida imane Nama Darazo no mege. Lau we. Ia wa'i, moso manö Nama Darazo ya no mege. Lau, möi ila, möi rongo, möi hano ma. Lane bale. Niwaŵa'ö ndronganya no mege. Lau, ica ke udania. Hana wa no, me moso ya no mege, hana wa no aila-aila khöda no owöwötö mbawa ndronganya zi darua. Sidarua no ma, de tatal fo masakhi no ma. Siakhi no mege fo masakhi tatal. Börö lö lafatarö niwöra no ma. Ya iya wa ya no mege no aila-aila to ira. Yesu. Börö lö si mate Nama Darazo ba. Lö si mate na. Ha so fareso dödöra no mege sa. Ya ke lua hada. Jadi, cerita da'a andre, moguna ia ba nawöda si fao-fao khöda. Duh. Me mböröta. Duh. Tapi sambua fangera-ngera wa'ine ba wamobörö, lafotöia. Duh. Ba gotalua dania, na terakhirnya dania, gamozuania lö hadöi. Wabali. Mo wabali. Duh. Sambua ua. Oya khöda cimane andrö ba Danö Niha. Sambua ua na tafatö'ö khöda. Na tafatö'ö khöda ua, na so calon kepala desa. Iya, ua khöi. Asese wa banua khöda. Ira calon kepala dewan, ha, dewan DPR, ira mada bupati. Era lö awa börö tasale. Lahalö dödö. Lau. Era ya'uga böle nifiligu. Lalu. Wa, ake fenoma. Lahalö ge fenoma ge, fao ita böle. Fao ita böle. Ina ba ira guna tanya dan hamikasi. Ama ke ya nifili. Ya'uga sa ba ya'ota. Ya. Baik, demikian saja cerita ini. Semoga bermanfaat dan tunggu cerita di episode berikutnya. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan di-share. Terima kasih, saohagölö, ya'ahowu.